Te pöde vèd che la strütüra ché de ste campanine ché, i era acurdade amò me póer nóno. No, queste ché. Però suna, suna però te. Ma suna, che adesso no. La prima che ha imparato. Suna, suna, che te... Questo è il ritornello, ascoltate. Questa è l'introduzione. Il ritornello. Questo è il ritornello. Invece questo sarebbe un valzer. A tempo. Ed è meglio. Questa qui non l'ho mai sentita, Walter. Mai. Guarda che... Mai. Questa è mia. Non me la ricordo più, l'avevo sentita in Santa Maria. È un suo nonno questo. Questo qui è, senti come la scala il tempo. Sì, sì, no, valzer, tempo. Non è solo suonare diritto come che te fai la marcia, anche perché una marcia non è che abbia da vantarmi. No, sì. Ah, quella di prima c'aveva il titolo? Come? Il valzer che ha fatto adesso, c'era il titolo? Questo è un valzer. Ma il titolo, non aveva il titolo? No, no, era una specie di sciòtis, molto antica, specie di valzer. Questa invece cos'era? Questa la sarà come una marcia, perché te puoi vedere, non è che era difficile, difficile. No, no, no. È che bisogna, cioè, prenderla lenta. Sì, sì, no, fa la gente con... Periodo. E pö te davarèt anche de re. No, no, fà sö de otto. Questa me la ricordo invece, e mi ricordo che la facevi su in Santa Maria Maggiore. Ma te che te facevi in Santa Maria Maggiore? No, questa che te fai su adesso, mi ricordo bene, questa me la ricordo. Sènt se te la regorderé, sta atènt che te chède roba. No, quela che te fé sö adèss, la regórde bé. Ma quela che suna adèss, la dovré, invece, una che te la regorderé, ma molto bella. Una mazurka, ma sta atènt. Sì, sì. Bravo, bravo. Certo che me lo ricordo questo qui, infatti anche Zanetti, anche Giancarlo. Ma mi dice però, così è ovviamente l'originale. No, questo qui me lo ricordo bene. Aspetta, ma questa qui è una mazurka molto lenta, cioè, la mazurka veloce, questa... No, no, questa qui è bella, difatti me la ricordo. Questa è sempre del suo nonno, sempre del suo nonno. Sì, sempre che leggi. Sì, sì. Che bellino. Perché questa non me la ricordo. Cioè, sta chèla de la Gran Via, te l'avì sentida, ma suna questa chì. Aspetta, aspetta un momento, Berto, aspetta un momento, scusa. Perché la Gran Via me l'avevano detto, difatti, che... Quella che suna l'è la Gran Via, l'è una sonada molto bella, ma bisogna riescì. Via, a tempo. Così, Giancarlo, suona, senti come te sia. La Gran Via, sì. Che te la condisa, dai. La Gran Via, sì, eh? Cos'è la Gran Via? È una sonata che chiamavo la Gran Via. Qui sarebbe un valzer. La Gran Via. Sempre ripetere i ritornelli così. Ma la Gran Via cos'è, da che parte vien fuori il titolo? La chiamavo la Gran Via, è una sonata che la faceva, o Giancarlo difatti me la dice, la fa, sì, che il motivo che la fa differente, questa che te fai te. Però bisogna fà. Ecco, la faceva su così Giancarlo. Dopo. Ecco, la Gran Via, no, non so da che parte venga. Mi ricordo il titolo perché la suonava anche, la suonata originale. So mia perché la chiamava la Gran Via. No, comunque è vero, ma la chiamava il tuo nonno la Gran Via, proprio amore, eh? Del tuo nonno. Mia che, no, dopo che te, me, aspetta, aspetta, sì. Prima. Aspetta. Sì, sì, dai, pensa che... Perché mia chèsta? No, questa qui no. Porca Madonna. Questa qui, questa? Sì, Angelo del Cormio. Se io fossi una rondinella, no? Vorrei volare. Quella lì non me la ricordo, quella lì. Vorrei volare in braccio alla tua bella, la mia bella. Stavo un po' attaccata qui. Ma la sa... Berto? Il testo, le parole. La so mia. Se io fossi una rondinella, vorrei volare. Vorrei volare, vorrei volare in braccio alla mia... Chèsta ché la fa un po', no? Chèsta l'è antica chèsta, nè? Chèsta l'è pròpe ai tempi de Garibaldi. Chèsta chì? Sì, sì, chèsta l'è antica. No, chèsta no la savevo. Invece dopo chèsta ché di Papaveri de la... No, chèla di Papaveri, óltre me la sa, chèla me la sa. Chèla sé che... Ma chèla lé che la fai sö, chèla l'è bèla. Chèla l'è antica. Dai, chèsta ché l'è... No, digli che l'amo, digli che l'amo, mai non l'ho tradita. Prendi il fucile. C'è il nemico. La frontiera, aspetta. Poi c'è anche quelli del secchio. Sì, sì. Però con te, tocca sta chitarra, gira sta chitarra. Aspetta, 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 dai, vedi come sono. Questa qui l'era de 10. Sta atento. Chèste gh'éra de sìc. De sìc, de sìc pìcole e sìc gròsse, sì, sì. Ma de 10 a sunàa i duète de 10, perché ne mia età c'éra pò. A Gorlac. Ah, èco, a Gorlac che andàa a fà anche sö, fórse, sì. Ghe n'éra ü che sunàa anche là, no? Ü che sunàa anche là, se ciamava Euti. Me parlàa sèmper de... Che el se fàa segretà, che el disìa che el sunàa el mandolì, ol Piero, sunàa el bègala. Sunàa bé, sunàa che l'à imparàt lü, come che l'à imparàt lü. A Gorlac, e i éra 10 dopo la guèra, difati. Sì, va, beh. Ah, alura spèss el me disìa, pò.